Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Yua kơ liơ lu bơ̆n ngăl rơih iŏk pơm kơ bơngai nai lăp đon, tơplih kơ pơm kơ 'Bok Kei-Dei lăp đon? Rŏ lăng, yua kơ lu bơ̆n hli kơ đei hlôh ưh kơ trŏ, hli kơdih pha kơ bơngai nai, dah mă đĕch lăp yua 'maih wă kơ đei bơngai nai sơng iŏk bơ̆n. Mă lei, lu bơ̆n ưh kơ gơh kiơ̆ Kră Yang, na layơ kư̆m pơm kiơ̆ kơ tơpôl lơ. Kră Yang krao lu bơ̆n iung yua kơ đon lui, păng mưh lăp tơdrong iung noh kư̆m hơdai hăm wih rŏng kơ khul bơngai tơpôl. Lei lu bơ̆n hăm pơ̆n pơm tơdrong 'noh? Năr 'nâu, năr mă 2 khei 10, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Kimberly Poteet, kơ̆l 'bai Iung Yua Kơ Đon Lui. Bu mă ưh kơ hơyă kơ đei yŏng wơ̆n đĭ đăng khul năm sŏng sa hơdai, na kư̆m đei ăn đĭ jên hloi ôh? Athei pơlong tơchĕng lăng, buăl păng bơngai jang hơdai đei hơwei sŏng sa hơdai hiôk hơdai băl. Ưh kơ đei tơdrong tơchĕng gah tơdrong jang, na hơyă hloh noh ưh pă tơtăm kơ ăn jên. Klo inh kư̆m đơ̆ng đêl đei wơ̆n năm sŏng sa tơ minh anih tih. Yua kơ khul sư 'nao jang pơkeh minh tơdrong jang kăl hrôih kiơ̆ kơ đei proh hơmet. Bơngai pơgơ̆r đei hiôk chơt dêh, na đei pơjing tơdrong sŏng sa hơdai, păng anih jang gô ăn đĭ tôm tơdrong đei huach. Mă lei kơplah đei wơ̆n năm hơdai, klo inh ưh kơ drơ̆ng. Tơdrong sư ưh kơ drơ̆ng pơm kơ lơ bơngai mơn 'bôh hlĭch tơpă, phŏ kư̆m đei bơngai pơma che bơle. Minh 'nu bơngai jang hơdai pơma hơnul khan, hơbŏ 'nhŏng ưh kơ pơ̆n năm yua kơ hli kơ akăn. Yua kơ anih hnam sŏng sa noh gơ̆p đei ang yua kơ bơngai pơwih hrŭk hơbăn ao ưh kơ hlom. Klo inh đei pơma khan trŏ jơ̆ 'nhŏng ưh kơ wă kơ pơm kơ akăn sơngon, mă lei gĭt kăl hloh 'nhŏng ưh kơ wă pơm kơ 'Bok Kei-Dei sơngon. Tơdrong noh rai pơm kơ lơ bơngai pơma che bơle kơ sư lơ hloh. Mă lei đơ̆ng tơdrong dơ̆ng kơjăp ưh kơ wă chu kiơ̆ đơ̆ng klo inh đei pơm kơ bơngai pơgơ̆r pơdrơ̆ng tơplih tơ anih hnam sŏng sa nai. Păng yua kơ đơ̆ng noh, klo inh gơh hơdai hăm đĭ đăng đei sŏng sa hơdai tơ anih 'lơ̆ng trŏ hloh. Na buăl thoi yơ, buăl tam đei layơ tơ'bơ̆p lăm minh tơdrong anat thoi noh ưh? Kơplah kăl kơ rơih tơdrong pơwei kơjăp đon lui dah wă kiơ̆ kơ khul tơpôl. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei roi hơmon kơ puăn 'nu tơdăm 'lơ̆ng đêl đei tơ'bơ̆p hăm minh tơdrong lơlăi thoi noh. Lăm Đaniel chăl 1, lu bơ̆n đei tơ'bơ̆p Đaniel, Sadrak, Mêsael, păng Abêtnigô. Lu sư gơ̆p rôp mơ̆t tơ hnam pơtao Nebukatnesar, pơtao Babilôn, đơ̆ng rŏng kơ pơtao blah iŏk pơlei Juđa. Jơ̆ dôm lu tơdăm đơ̆ng adrĕch lu jang tih, lu sư đei pơhrăm pơjuăt kiơ̆ tơdrong juăt arih bơngai Kalđê. Đơ̆ng tơdrong sŏng sa, hŏk pơhrăm truh tơ tơdrong yua lu tơmam sa tơ kơpal kơ'bang sŏng sa lu bơngai mơdrŏng tih. Pơtao athei rim năr lu sư gô đei yua minh pah tơmam sa păng tơdrô đơ̆ng hnam gŏ anih hnam pơtao. Mơ̆ng thoi noh nhen thoi minh tơdrong pŭn tih. Mă lei tơpă tơdrong noh đei tơplơ̆ hăm dôm tơdrong juăt mă 'Bok Kei-Dei 'măn ăn kơ kon pơlei Sư. Yua kơ thoi noh puăn 'nu tơdăm đei apinh ưh kơ yua gah tơmam sa noh. Đơ̆ng rŏng kơ 10 năr pơlong lăng, bơngai wei lăng băt kơnăl khan lu sư ưh kơ đei rơdu, na kư̆m đei 'bôh pran kơtang păng hơbŏh rŏ 'lơ̆ng hloh kơ dôm lu bơngai sŏng sa kiơ̆ kơ 'Bok Pơtao đei hơmet. Yua kơ thoi noh lu sư gơh pơtrơp pơwei tơdrong sŏng sa kơdih. Yua kơ đơ̆ng noh lu sư gơh pơwei jơhngơ̆m lui tơnăp hăm 'Bok Kei-Dei. Lei lăi thoi noh, dah klo inh pơdrơ̆ng ưh kơ pơm tơdrong ưh kơ trŏ hăm jơhngơ̆m, noh kư̆m jơ̆ jơ năr ăn kơ sư tơ'bôh jơhngơ̆m hli yom păng pơư ang kơ Kră Yang. Dôm lu tơdrong thoi noh tơpă ưh kơ đei hiôk tŏ sĕt ôh. Mă lei dah pơ̆n nuih dơ̆ng pơma hơđăl yua kơ đon lui, lu bơ̆n ưh kơ sĭ lăp pơwei kơjăp, na kư̆m jing tu hơtŭt 'bơm 'lơ̆ng kơ dôm lu bơngai jŭm dăr. Đơ̆ng rŏng kơ noh, lăm Đaniel chăl 3, pêng 'nu bŏl kơ Đaniel đei tơ'bơ̆p dơ̆ng hăm minh tơdrong pơlong lăng nai. Jơ 'nâu jơ̆ tơdrong kơkuh kơ rup yang. Lu sư gô đei klơ̆m tơ lăm ŭnh kơdơ̆r, tơdah ưh kơ chu pơm kiơ̆ nơ̆r athei. Mă lei lu sư rơih iŏk tơdrong lôch đĕch, ưh kơ wă sơtơ̆p kŭl tăng 'bơ̆t yang ưh kơ tơpă. Păng trŏ kơ đơ̆ng lăm tơdrong tơ'bơ̆p noh, 'Bok Kei-Dei đei tơ'bôh hăm lu sư 'bơ̆t tŏk bŏk ŭnh kơdơ̆r. Kơplah lu sư đei dŏng lĕch hlôi oei 'lơ̆ng tôm, ưh kơ đei tơdrong kiơ, na ưh kơ sĭ lăp đei lu sư đei pŭn hiôk đĕch. Đơ̆ng noh, đĭ đăng lu adrĕch adrung oei hơdai jơ noh đei krao pơư ang kơ 'Bok Kei-Dei tơpăt tơpă minh Sư đĕch. Tơ'ngla mă pêng 'nu bơngai bŏl lui yom noh oei bơ̆ jang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă kơpal plĕnh, apinh tơgŭm kon ling lang kơjăp yak năm lăm tơdrong tơpă đơ̆ng Ih. Mă khan lơ wơ̆t kon đei tơ'bơ̆p hăm tơdrong anat anot, đei hlôh ưh kơ trŏ, dah đei đe che bơlê, apinh ăn kơ kon minh jơhngơ̆m tơpăt, pơ̆n nuih pơma ưh hăm dôm lu tơdrong ưh kơ trŏ. Păng ling lang dan jơhngơ̆m hli yom kơ Kră Yang tơ kơpal hloh. Hơpơi kơ Ih chông anhăk kon yak năm lăm tơdrong rơngei tơpă, na wă kơ đơ̆ng tơdrong arih kon, bơngai nai kư̆m gơh chă 'bôh trong wih brŏk hăm Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang, gô đei dôm kơplah lu bơ̆n kăl kơ đei rơih iŏk, arih wă pơm kơ kon bơngai lăp đon, dah arih wă kơ 'Bă kơpal plĕnh lăp đon. Lei tơpă, tơdrong gĭt kăl tơpă đơ̆ng lu bơ̆n ưh kơ gah lăm măt lăng đơ̆ng kon bơngai, mă truh đơ̆ng kơdih Tơ'ngla đei pơjing păng 'mêm mơnat lu bơ̆n. Dah pơ̆n iung yua kơ đon lui, lu bơ̆n ưh kơ sĭ lăp pơm kơ Kră Yang lăp đon, mă kư̆m pơih jơ ăn kơ bơngai nai lăng 'bôh Sư đơ̆ng kơdih tơdrong arih lu bơ̆n. Năr 'nâu, athei rơih iŏk arih wă kơ Kră Yang lăp đon, yua kơ noh jơ̆ tơdrong gĭt hloh kơ đĭ đăng. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bŏl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih jesse@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bŏl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bŏl.